Mai hina tu Arapiu Jesu Khrista zan gasu greetings pikhai-e. Nthaidao aliu American mai khatdi European countries maitu phuikhaibo saira, paliu advance thiu-e, tasi ningtingdi paliu khulamsu wangbambo-e, philosophers di paliu khulamsu wangbambo-e. Technologies, inventions, satellites, gari, iPhones, computer, medicines, scientists, pakhiang haise wimi khulamsu wangbo-e. Chiulujiu aliu Naga society ga tadi phuikhaibo tingga advance kathiumai, Sema mai, Lotha mai, khatdi Tangkhul mai kumbo, paliu si advance thiu-e, MLAs di wajiu bamme. Aliu khatnia bambo tingga paliu khuga ra chania chachat di advance tribe mai khuga ra bammibo-e. Chiujiu haisi nde kamlo saira, American mai tadi, haimai tadi Christianity haise embraced thiurai lumibo duan jeng mane-e. Chiujiu aliu Zeliangrong kaki ga tadi, aliu Liangmai niu jat tambomna, population di tam, officer di tambo-e. Tamenglong haisidi Marongmai gu district mibo-e. Chiujiu Noney tadi Jiribam tadi majority paliu gu mibo-e. Tuhoi Peren saira hai Zemai gu mibo-e. Hai Jalukie di tuhoi district daosune chiujiu sidi under Zemai gu hangga chiujiu wangra ta mibo-e. Chiujiu aliu Liangmai ra aliu gu district di hai, aliu gu chiujiu chapchajiu haise aliu gu-e chiubo di hai. Chiujiu aliu di Christian ra kam bamme. Chiujiu parasi haisi nde kamjiu hajiulo chiubo aliu detect thiulu maksaira sai. Tuhoi intellectuals mai, areka kati mai, naliuniu research kamsulo. Naliuniu makhem thiusulo. Seminars bamsulo. Aliu diga resources thinpiu buibo, aliu digasu nde chiujiu farming, khatdi agriculture, khatdi katam katam aliu gu resource haise thinpiu lubo, wadi jobs opportunity, tourism manam kumbo create thiulubo, naliuniu study thiusulo. Tuhoi aliu spiritual line nam katanmai, aliuniu tadi chiujiu aliu khuga nde kasaibo bammi jiulo. Christian ra kam bam chiujiu parasi masi kumbo aliu khuga nde saimi jiulo chiujiu aliu spiritual line nam katanmai di detect thiurabo-e. Chiujiu aliu malong na tatin thiurabo-e. Example khatniu aliu nominal Christian keng kengjiubo aliu khuga sijengniu Tingwang gu thoidam tu tadi lusi, aliuniu Tingwang khuga invest kamsi makbo, aliuniu Tingwang khuga relationship haise bamsi makbo, aliu khuga hai keng kengjiu bamme. Siniu parasi di titao lakjiu bamme. Tuhoi Bible niu dinma kumjiu consider your ways, aliuniu, aliu gu, aliu lunghan, aliu jai aliu di consider kamra bamme. Naliu intellectuals mai tadi reason together, Bible niu din-e. Come on, let us reason together chiujiu bamme. Aliuniu chiujiu Tingwang gu thoidam dao sira leng chiujiu intellectuals mai panai hai spiritual line na katanmai, haiga nia bingwa lujiu aliu gu problem haisitu malong luniu detect thiumi saira Tingwang niu di aliutu promise pijiu bamme. Deuteronomy 28 phuiwang saira haichiujiu aliutu pijiu papi di thiukhai ne chiujiu bamme. Aliu kaikik di haichiujiu pi kengkhai ne chiujiu bamme. Aliu population di tambo-e, 60 to 70K chiuroi nabo-e. Sijengniu papi di thiukhai ne, pi maitu ka apok mai di, npok kapi mai di pi thiukhai ne chiujiu Tingwang niu aliutu promise pijiu bamme. Situ aliu receive thiura leng aliu khuga there are two things that we need to know saira, aliu spiritual line langlo mai, aliu situ detect thiulukhai, si overcome thiukhai, sanjiu intellectuals mai tadi, naliuniu di thiu saira, aliu jat tu kam di ralo, aliu khuga kasi ga di thiujiu, paralo chiujiu, yo, kam karim bamme, chiudi, sisuang di, kam matunjiu, chalungkhaijiu, kam san, lana leng chiujiu kha kachubo kum, chiujiu Bible reference pikhaijiu, chalad kengkhainiu dinkhai mibo tingga kamao bam saira, mai hinajiu, mao kakhailo chiujiu kengkhai. Thank you.